Mă lĕ. Lu bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn plơi pla, hăng dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ abih bang Yuan pia bình luận anai. Kơ tơlơi čun ană ƀôn sang ta lĕ, kiăng ta thâo kơ tơlơi truh kơ pơnăp. Yua anŭn lu kâo kiăng tơña ih wơ̆t ñu. Kơ tơlơi anai lĕ kơ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo rep tê ôh. Mơ̆ng Mi tơña ră ta pơ anai mơ̆n. Anŭn kâo dŏ pơmĭn ñu tơña Yuan pia anŭn rất phức tạp yơh, ta ƀu thâo lĕ kơ lĕ tơ ñu ôh. Mơ̆ng Việt Nam ñu tơña ta, ta hmư̆ biă. Ta djơ̆ yơh, ta thâo, tơm ta ƀuh, tơm ta thâo. Ta ƀuh tơlơi soh ƀing Yuan anai. Kơ dŏ pơ Mi lĕ tơña ta dong anŭn, kâo thâo anŭn lĕ, kâo tơña kơ ih. Anŭn mơ̆ng Việt Nam tơña, ơ ayŏng. Ñu lĕ ră anai ană ƀôn sang ta lĕ anŭn, ƀu dưi krong dong ta ñu lĕ. Tơdah ih lĕ tañ hơi, ăt ta djai lĕ ană ƀôn sang ta. Dah lĕ kaih hơi djai mơ̆n. Hiư̆m pă prŏ ƀing ih kiăng pơmĭn brơi kơ ană ƀôn sang ta anai, tơña ta anŭn. Anŭn kâo lĕ kơ lĕ ñu anai. Abih bang prŏ năm rô sa ƀing ih thâo kơ ih pô bĕ. Hiư̆m pă kơmơi lĕ ƀing ih thâo ih pô. Ih thâo kơ ih pô tơlơi pơhiăp ih pô pơtlaih ih pô yơh. Ih anăm lĕ ôh kâo mơ̆ arăng lĕ Đêga, ih Đêga tui. Mơ̆ arăng lĕ kâo khŏng ƀô̆, ih khŏng ƀô̆ tui mơ̆. Ih thâo mă ih jing pô phun phun lŏn yơh. Ih nao mơ̆ng đŭt yơh. Mơi rơkâo ih kiăng tơlơi rơngai, ƀu brơi, ƀu brơi prŏ ih yơh. Dŏ hăng Yuan ih hiăp anŭn. Anăm lĕ ôh. Mơi anai soh yơh anŭn. Kơnang kiăng ih lĕ ih soh kiăng ta djai pô lah. Yơh lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi, mơi kăm ta. Ƀu ƀing pơ Mi dong lĕ hiư̆m pă mĕt ta ñu anai, ƀing ih dŏ pơ ih anŭn lĕ ih ƀuh plă plơi pla lĕ pơ Mi hiư̆m pă prŏ jing. Anŭn kâo ƀu thâo lĕ kơ lĕ ñu ôh, hiư̆m pă lĕ ih ƀuh ñu tơña ta. Ñu kiăng lĕ kơ lĕ ñu. Snei, wa ñu, dŏ anŭn, ih nuih mơ̆ drơi ƀuh. Drơi ƀuh lăm dŏ kŭn ƀăng video dŏ ñu đang đĭ anai. Dŏ ƀăng drêñ, dŏ anŭn. Ƀăng drêñ dŏ krŭng anai. Si ngă, snei, ñu blŭ ñu laĭ. Hmei dŏ kơ Yuan hrăp yơh ayŏng ah mơ̆ lŏ dưi ôh. Sa ih laĭ kơ nuih anŭn yơh. Mơ̆ thâo lŏ mjing ôh. Yuan bim djai jih, Yuan mă jih lăn lai yơh, Yuan kơtư̆ juă jih yơh. Hmei mơ̆ lŏ čang kơ tơlơi Yuan kơtư̆ juă ôh. Anŭn gơlai lah. Ƀiădah si ngă gŭ tơ ih mơ̆ lŏ čang si ih dưi ngă lĕ, ih dưi ngă mă dưi anŭn mơ̆ hă. Hmei mơ̆ dưi ngă, ƀiădah hmei čang ih mơ̆ ih snei kơ yua hmei ƀuh ih blŭ kual ih ngiê jăn tŏ anŭn yơh hmei čang kơ lĕ ih ƀuh yơh. Anŭn lĕ. Lu ih pul ơ. Mă dih mbĭt hŏng Yuan, mă dih mbĭt hŏng Yuan, jih jang hŏng Yuan ai. Hlơi bim djai ai khua păn kŏ drơi Yuan, Ngô Đình Diệm. Hlơi dŏ krŭ, hlơi dŏ bim djai drơi hrơi anai hrŏ dŏ mă lăn ala drơi Yuan. Snăn hmei ƀuh dih ih kual ih ngiê jăn. Anai gơlai ih ƀuh yơh. Snăn, jih jang tơlơi anŭn gơlai hmei ƀuh dŏ ih ngiê kual lah jăn anŭn yơh hmei čang, hmei mơ̆ čang kơ Yuan ôh, ih ƀuh yơh. Anăm sĕ snăn. Snăn gơlai djŏ lĕ. Kâo mrâo anai mơ̆ gơlai, sĕ si kâo thâo kâo hơđeh mrâo mơ̆ kâo kăn ƀuh lơi hlâo dih gơlai. Ƀiădah sĕ ih laĭ anŭn mơ̆ng čar Mi lŏ ih ƀuh drơi mơ̆, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu ñăk snei ayŏng anŭn ñu laĭ. Mĕt wa khua mduôn drơi diñu dơ̆ng mơi hlâo lĕ, ƀiădah ƀu ƀuh bruă diñu ngă ôh. Gơlai ih ƀuh yơh. Snăn gơlai. Anŭn jing lui drơi ngă yơh. Ƀiădah anai hmei ƀuh dih ih kual ih ngiê jăn hmei khăp snăk gơlai. Yua ngă dŏ ih ngiê anŭn yơh. Dưi drơi dê, mơ̆ dưi drơi dê. Dah gơlai lui wĕ, mơ̆ dưi ôh lah. Lĕ djai. Djai jih tŭ mơ̆ ñu laĭ ih ƀuh yơh. Hmei tơ Việt Nam. Mơ̆ lĕ mjeh tơ ih tơ Mi. Ih ƀuh yơh. Lah anŭn tăm ñu blŭ. Djai tŭ mơ̆ ñu laĭ khă ih dưi, khă ih ngiê, khă ih kual jăn. Hmei mơ̆ čang ôh. Drơi ƀuh si drơi ƀuh, drơi ƀuh djŏ ih dih mơ̆ ñu blŭ. Djŏ lĕ. Ƀuh ñu laĭ, dah ih nao tự trị arăng mă laĭ khủng bố ôh, lah anŭn ñu laĭ ih ƀuh yơh. Tơdah ih nao độc lập, lah. Khủng bố yơh. Khủng bố yơh, arăng laĭ. Mơ̆ mơnuih ti iu laĭ, kâo mă laĭ anŭn hŏ. Đúng, đúng, đúng ñu kâo blŭ. Pơkhă anŭn đúng anai ñu. Ƀiădah lăm anŭn si ngă, drơi ƀuh khủng bố, mơ̆ dah mơ̆ khủng bố. Sĭt ih yua phao ih mơnah arăng khủng bố yơh ră yap. Anŭn yơh. Ñu dih lĕ ôn hòa, ƀiădah ôn hòa ih nao lĕ pă ih mă blư̆ lĕ. 2001, 2004, 2008, 22 jih lĕ. Yuan krư̆ lĕ 18 thŭn hlŏng djai wĭt wa rĭng mĭn kơnul. Anŭn yơh. Hrơi anai nao jing khủng bố yơh, jing mă arăng mlam mơnah yơh. Ƀiădah mơnah arăng mlam Mi pô laĭ mơ̆ djŏ khủng bố ôh. Dua djuai anai, ƀuh yơh. Anŭn 22 mlam năm. Lŏ 24 mlam tơjuh mă anai phơ ti Hà Nội laĭ. Si ngă ñu čŏng djai mơ̆ phung anŭn, ñu mơ̆ čŏng ôh. Anŭn yơh drơi ƀuh. Lĕ jih tơlơi anŭn si ngă, jing ih pô laĭ wa ñu, djŏ mơ̆. Ih laĭ si ngă mĕt wa khua mduôn dơ̆ng mơ̆ng čar Mi dih. Mơ̆ng đưm dih, mơ̆ ƀuh aga mrâo anai nao ti quốc hội Mi, nao ti Nhà Trắng, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Snăn drơi dŏ pơmĭn ƀuh. Jih tơlơi anŭn ti Việt Nam hŏ ti Thái anai yơh. Đưm anŭn mơ̆ ƀuh dơ̆ng. Mơ̆ ƀuh ôh, či bi rai đôč, či mưč mač đôč, či laĭ ih luar, kâo luar, mă sĭn luar, kâo dŏ laĭ lĕ. Tơdah ih ngă lĕ kăp bi rai ih đôč. Snăn yơh jih jang. Sa tơlơi huĭ. Sa tơlơi ih ênguôt. Snăn yơh, ƀôn sang drơi. Tơdah drơi laĭ ih dih ih ênguôt snăk. Digơ̆ mơ̆ anŭn kơnang ôh, ih ƀuh yơh. Gơ̆ rất cần thiết phung čar Mi lĕ phung ti Thái. Lĕ jih jang ta sa em trơm bit. Ƀiă ta lĕ lơ ta mơ lĕ tai. Ta dŏ pơ Thái Nam ak hĕ, pă thâo blŭ đôč. Thâo jru kơ hiăp. Ơ lah. Mŭk ƀuh, mŭk ƀuh klei sa ai ôh a. Na ta ƀuh. Ih Đêga ta tui ih mô lan đeo kơ bao, bao lan hnuă. Ñu jing bruă ñu mơ jing ôh. Ih yŏng kăp nah hăng tơi kăp tah ƀrăm ñu jing mơ jing. Ƀuh yơh, sĕ snăn, snăn yơh, sa klei ih ênguôt. Snăn jih klei anăn, anăn sĕ ih lač anăn. Mơ̆ng Mi lŏ ƀu djơ̆ mŭt drei. Ih ƀuh yơh. Ƀiă drei tơ anai ya dŏ dưi ngă, ya dŏ mâo. Ta hăng UN dih yơh. Kơ ta ngă sat ană ƀôn sang ta. Leh dŏng rŏng ji mă krư̆ anăn ta kơnơ̆ng ta ƀĭt UN dih lah. Leh dŏng lịch sử, bộ tư pháp Hoa Kỳ. Tua ôn plĕnh na ta dưi ƀĭt. Yơh lah. Sĕ ih lač, dŏ, ñu lač kơ drei ur ta anăp bom nŏ ƀuh yơh. Ñu lač sĭ ñu lač kơ drei nik ñu ksiêm mĭn kơ trŭn bim ni na ñu hŏ. Ăn hoi dih. Drei ƀuh. Ñu lač ih ur. Ñu ih ur ai mơ̆ ñu lač. Ih čih bản báo cáo ih gửi cho Liên Hiệp Quốc kơ cao ủy gơ̆ dlăng leh anăn Liên Hiệp Quốc lač Yuăn mơ̆ mơ̆ ôh gơ̆ ai mơ̆ ñu lač ih ƀuh yơh. Weh rŏng jah mơ̆ gơ̆ ñu lač. Sĕ si ih ur ta anăp bom nŏ ñu thâo jah ôh, yơh, ñu lač yơh dih drei mơ̆. Snăn ƀiă dah si ngă mlŏ ur ôh lĕ mă gê biêng yơh, biêng hŏ er mlam. Ih ƀuh yơh anăn, ih ƀuh yơh. Snăn jing mă ur mơ̆ drah. Anăn yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn, kơ klei anei, si ih ƀuh. Sĕ si dŏ mĭt wa khua mduôn drei ti ala čar Mi, leh anăn ti Việt Nam, hŏng klei digơ̆ čang si ih ƀuh, kơ video ih msĕ snăn wa ñu. Ôkê. Yua anăn kơ klei anei kơ pih păng, bruă ană ƀôn sang mĭt wa ta yŏng tơ plei pla tơ anai ñu ƀing kơnơ̆ng ƀing yap thŭn tha khua plei ñu thâo ih. Ñu treng hiu, ñu treng ñu trŏ hŏk, ñu črŏng sai tơpul anei tơpul dih. Anai ñu phung đeh ră anei anăn ñu ƀu thâo kơnơ̆ng mă bruă Mi yơh. Yơh leh. Wăt kơ ană ƀôn sang plei pla tơpngư ti kar kaĭ mơh. Kơnơ̆ng ƀing mduôn yơh, ƀing amĭ ama ñu anăn. Yơh leh. Rơngot mă ñu rŭng mă ai tlĕp mĭn. Ơ leh. Pơ ƀing ană biă ñu 16, 17 thŭn, 18 thŭn ñu rơngot mă, ñu ƀu rơngot, ñu hŏk mơak. Hŏk mơak. Ñu ƀuh ñu Yuăn plư ñu deh, mâo deh ñu kiăng deh mơh, mâo sum ao sum yâo, ajăk ñu kiăng mơh. Anăn ră anei hơnơ̆ng kơnơ̆ng ta lĕ ƀing hmâo mô̆ ană yơh, ta lĕ 20 thŭn, 30 thŭn dih. Ñu hil yơh kơ Yuăn anei. Yơh leh. Pih păng tơña lĕ ñu, ñu tui duah tơña anăn ƀu djơ̆ ñu kiăng mơak ñu kiăng mơ̆ lĕ rơngai yơh ñu čang. Wăt ƀing pơ Mi kar kaĭ mơh ñu kiăng hăng klei gum gôp. Hơnai kâo ƀuh tui, hơnai tui kâo ƀing thông tin mơ̆t Yuăn lĕ ih. Anei kâo tui kơ mơi mơ̆ lĕ anăn ôh, mâo dua tơpul. Mơit hră. Ƀĕ anih, mơ̆ črĕ DC dih. Tơm rô anăn arăng mă ji mơ̆ng thŭn 75. Mâo ñu mâo čih lah. Mâo čih. Leh ƀing Pro, leh tơm ƀing ayăt ñu mâo pih mơh. Ñu mơit pih mơh. Leh tơm ƀing ayăt arăng tơña hiư̆m pă lĕ ƀing anei dăng đe kơ mơh, dăng Jrai kơ mơh hiư̆m pă lĕ. Arăng lĕ anăn bruă anăn lŏ čang tơpul ih, wĭ lăng tăk ih. Ră anei ƀu roh tơ ih lĕ kơnơ̆ng ƀing Hà Nội yơh roh tơ ih. Ƀu mâo pôm kăn ôh roh. Anăn ƀơi anei arăng kiăng tlah kơđi lĕ. Mâo mơ̆n ta lĕ anăn, ta bơni mơ̆n một phần, mâo mơ̆n ta hil mơ̆n, ta hil kơ lĕ. Yua ñu mŭt tơma, Yuăn anei ta hil. Ta bơni kơ ñu yua kơ ta hră ar tơm ră dân số ană črĕ pê arăng ngă sat, ñu mơit pih. Ñu ngă bruă dih mơh. Yuăn ñu mơit lĕ, ƀu djơ̆ ñu mơit hŏng kơ hăm tơpul Yuăn ôh. Yuăn ñu mơit bruă Yuăn mơh. Yơh. Yuăn ñu mơit hăng Trung Quốc Yuăn mơit. Leh kơ ñu kơ bruă ƀôn sang biểu tình 2001 thŭn tơjuh mă Yuăn mơit ôh. 100% Yuăn mơit pơtao. Yuăn ñu dăp pih thông tin anăn. Samơ̆ anei lĕ lŏt tơkai tơngan ƀing tơpul ta djă bruă. Pô ih lĕ Đông Đông hơnăn, pô anăn ñu mơit. Leh tal dua dơ̆ng lĕ pô anăn lĕ pô mŭt kual hơjăn anăn. Ur krao ih ƀuh leh. Blan 11 dơ̆ng. Ñu anăn ur krao, blan anăn, blan năm blan tơjuh anăn. Tơpul anăn ih thâo leh. Kual hơjăn anăn. Dua ñu anăn yơh ƀĕ kơ ƀuh. Ƀing anăn kơ đang công khai leh. Jing arăng ƀuh brơi lĕ anăn ôh jing. Kơ ƀuh mơ̆t mơ̆ yua ta ha pih păng bruă yua hơnai arăng thâo arăng lợi dụng kiăng ngă tơ kơ yơh. Samơ̆ tui ta ƀuh anăn arăng pơhiăp ta dua kơ anei tơpul anei anăn ngă kơ čut tơ ñu. Samơ̆ ñu nao pơ anih dih ta ƀuh ñu ƀĕ anăn jing arăng pĭt. Sa. Sa jing. Yơh. Anăn tơlơi yôm kơ ană ƀôn sang ta čang hmang. Kơnơ̆ng dua hơnai arăng tơbiă bruă. Khă arăng lĕ tơpul Yuăn, tơpul anei. Yuăn ñu nao lĕ ñu kơnơ̆ng lợi dụng kơ ta. Ñu nao kơ Yuăn ñu kiăng tlưh tơdang ñu đôč. Yơh lĕ. Ƀu djơ̆ ñu mă cơ hội ñu yua ñu mă tơlơi soh kơ ƀing cộng sản lĕ. Mă krư̆ ană ƀôn sang ñu lĕ. Biểu tình lĕ anăn dih anăn ñu kơnơ̆ng ñu lấy bia đỡ đạn đôč. Yơh lĕ. Ană ƀôn sang ta. Ñu mă kiăng kơ mâo anăp ƀơi anih, mâo an Liên Hợp Quốc. Leh tơ ñu lĕ kiăng djru kơ ană Tây Nguyên ta ñu mâo. Ih brơi ƀuh yơh Yuăn ñu hiăp kiăng trừng trị đôč či čang. Yua lĕ kơ trừng trị, dah trừng trị kar kaĭ mơh kơ. Độc lập lĕ ñu lĕ ta. Khủng bố. Khủng bố. Dah trừng trị kah ñu djơ̆. Yua anăn ih kơ sem dlăng mĕt wa yŏng tơ ƀôn sang. Tui mơi kơ mơi yua tơ yŏng tơ kơ mơi tŭ ƀă anăp tơ lĕ. Mơi yua tlĕ pih păng prŏ brơi ta kơ sem dlăng. Ră anei arăng čut lu anih tăp năng ih ƀuh tui lĕ pơ Mi ƀĕ rup. Tui kơ ƀuh ƀing pơ Mi tơ. Ƀuh mâo ƀuh thâo ngă ôh lah. Yơh lah. Rup anei lah. Anăn Yuăn yơh ñu ngă mnêč. Ñu dưm tăm rup anăn lah. Ih kuing kơ ih. Rup mă đô kơ anei. Rup Mi Đêga kơ anei. Ơ lah. Rup Aga kơ anai, Ih Hin kơ anai, Mă Tut kơ anai. Rup anai kâo tui tơña lĕ kơ tơhmâo ƀu thâo kơ lĕ, jing kơ ƀuh pă mi lĕ kơ lĕ. Dah ñu thâo ngă thâo yơh ƀơ̆ng 2001 anai. Ñu ƀu thâo lah kơ ƀuh hmâo mơ̆, ƀu djơ̆ ƀu thâo kơ ƀuh hmâo ngă. Kơ mơ̆ ƀuh kơ mi, či kơ hmâo ngă. Ta đe dŏ hrơi hrơi anŭn, ta hmâo đơ̆ng ngă. Tơlơi anai kơnơ̆ng Yuan ñu kiăng tơpă đai sâu, đai sâu ƀơi. Kơ mem hă anai kơ tih. Ñu mă anai pơčŏt kơ anŭn, hil kơ pơkĕ anŭn. Ñu ngă anŭn tơ brơi ană ƀôn sang khŏm răng. Ta ƀu djơ̆ hil pô tih, hil pô anai brơi ană ƀôn sang ta lăp brơi ñu. Phải tỉnh táo ih mơ̆ng anai. Wăt tŭ tih anai ta kăi mơ̆. Ƀu djơ̆ ta lĕ pơni kơ tơñu, ƀôdah hil pô tih hil pô anai. Soh mơ̆ hĕ. Soh mơ̆ dah hil mục sư Ih Hin kơ ih thâo djơ̆. Đang mă rup kơ tap, tui mă rup kâo, rup ih ră tap, tui mă. Ơ lah. Kơ ta kơ mơ̆ lĕn. Kơ ta khŏm ƀu tỉnh táo mơ̆ng anai mĕt wa. Ta năm rung sam ta kơ mnĕč mnĕč Yuan. Kơ ƀuh net, yơh či lĕ net, jing bruă Yuan đôč tơm. Yuan tơm. Lĕ ƀing ană čre pê ta, ta kiăng kơ ih tơm ta anŭn tleh lah. Ñu tleh mơ̆, lĕ anŭn. Tui rơmah Yuan anai ƀuh. Nik ñu lĕ liên kết hăng cộng sản. Yuan anai chưa chắc ñu hmâo dŏ čih, ƀơ̆ng kơ tlam gơ̆ hưt lah, lĕ kơ plơi ta lah, ta mi lah. Anŭn hơtai kơ mơ̆ng tih anŭn brơi yơh. Kơ tlŏk ƀu hiam ta lah. Anŭn tơlơi anai nik ñu, ñu đăng đĭ anŭn lĕ. Jing lĕ nik ñu anai jing liên kết công an Việt Nam. Kơ công an đăng ñu ƀuh đĭ yơh, 100 mik hrŏm dŏ ñu. Anŭn rơmah Yuan kơ đĭ. Chưa chắc ñu hmâo tơlơi rơgơi thâo phân biệt anai, ƀu thâo lah. Ƀuh hlâo kơ hiăp, tăm kơ ruă rue, tăm lĕ kơ lĕ. Ƀuh trong thông čô pê đơn trôn anai yua kơ ñu mơ̆ kơ ƀu djơ̆ anŭn. Dah anai pơnah ƀu đăng lah kơ yua kơ ñu mơ̆ ñu lĕ. Ñu ƀu thâo, ƀu thâo. Dŏ kơ ană rơpa phao ñu mơ̆ ñu rơpa phao mơ̆ yơh. Tih thâo lŏ djŏ. Anŭn ta ƀuh kơ jing hưt yơh jing cộng sản ñu hŏk đăm ñu lợi dụng. Liên kết nik tui tơ ta anŭn, Facebook tơ ta anŭn. Kâo thâo lah yua či nik. Tui mă kơ anai mă Sơn dua ñu mă ƀlĭč tih anŭn. Ih anai kơ lĕ anŭn ƀơi yơh. Anai kơ lĕ đăng pơ tih, ha sa mơ̆n mŭt mă Sơn, mă Sơn đăng mŭt kơ sa anŭn yơh anŭn. Sa anŭn yơh. Anŭn ta ƀuh anŭn mĕt wa. Tui anŭn kâo thâo. Arăng kăp đăng brơi ñu kăp anŭn jing. Ñu kăp anŭn jing. Kăp mŭt. Anŭn lah. Snăn jih jang tơlơi anŭn drei ƀuh, jing ană Đêga čư̆ čhiăng drei sa tơlơi ênguôt mơ̆ hĕ. Ƀiădah jih tơlơi anŭn sa ih laĭ anai wa ñu, drei đăm hmư̆ pô anai, drei đăm hmư̆ pô dih. Jih jang anŭn sa ih laĭ čăn dua diñu jing sa mơ̆ kơ. Sa mơ̆ kơ. Drei bi mni diñu mơ̆. Bi hmăng diñu thâo bi djŏ jih diñu dua jing sa. Čang Amrik arăng tŭ ư. Čang arăng ƀơ̆ng kơ bruă ană Đêga čư̆ čhiăng drei hrăp leh. Drei dŏ jing hlŭn Yuan, dŏ jing ană Yuan. Drei dŏ djai ană kơ Yuan mơsĕ snăn. Drei hrăp yơh. Yua yơh ngă, drei ƀuh Yuan ñu dŏ ƀam drei. Kâo ƀuh tui si kâo ƀuh snei wa ñu. Kơ tơlơi anai drei ƀuh Yuan dŏ ƀam drei jing jih bruă ngă anŭn. Yuan ñu jih bruă yơh. Si kâo pia Yuan jih bruă. Yuan anai lĕ ñu thâo lĕ jing, ñu mlŏ mơ̆ ih lan tơ̆ng tah. Snăn yơh ñu jing, ñu ƀam drei. Bi ñu ƀam drei lĕ ñu ƀuh lĕ drei tương lai dŏ Yuan lĕ dŏ sáng sủa. Tương lai còn rộng, ih ƀuh yơh. Drei mơ̆ tuôm mâo lăn, drei mơ̆ tuôm mâo čar, drei mơ̆ tuôm mâo khoai mă. Dŏ djai nao, dŏ brŭ nanao. Jih dua Yuan. Snăn yơh, ih hlâo ih dai kơ tơlơi anai, drei arăng srăng brei tơlơi dưi. Snăn Yuan ñu ƀam, ñu ƀam lĕ, ñu laĭ lĕ, ñu wĭt mă anŏ ñu mơ̆ mơsĕ ih laĭ miền Bắc, miền Nam mơ̆. Mă čư̆ čăk dŏ ƀă. Ñu tăm yơh srăng bi rai drei. Ñu kiăng mă lŏn tan tăm yơh Ñu tăm yơh srăng bi rai. Jing tlaih lĕ miền Bắc, miền Nam tơ̆ng lŏ. Anăn yơh drei arăng. Snăn yơh. Jih jang tơlơi anai yơh ngă. Ñu lĕ, ñu mlŏ mâo tơlơi dưi ôh, tơdah drei dưi gơ̆, ñu hlơi drei cơ hội kơ ñu tăm yơh anăn. Ñu tăm yơh srăng gai drei, ñu tăm srăng djă drei. Ñu srăng bi mdjiê drei. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ Đêga drei laĭ dŏ. Miêu jŭ, miêu kô̆, ƀơ̆ng kuih hă. Snăn yơh. Anăn drei arăng snăk. Yơh ngă, drei ƀuh. Tơdah hlơi nao hŏng phung ayŏng amai adei Yuan ƀuh yơh, mơsĕ ih laĭ kơ ñu, ih laĭ anăn mơ̆n anăn ñu kơ ñu. Ñu blŭ lĕ. Ñu bi ngă hơdăng drei yơh, ñu mưč hơdăng drei yơh, ñu hngah hơdăng drei yơh. Bi drei si thâo lŏ hngah djuai ana drei yơh, snăn ƀuôn sang lu snăk iâu mŭk kâo. Kâo dlăng pô anai blŭ mdê mơ̆ ayŏng, ih blŭ mdê mơ̆ kâo ung hŏ ih kơ laĭ. Iâu blŭ hŏ kâo. Yua laĭ. Kâo laĭ kâo mă hlơi kâo pô hlơi kâo nao pô pă. Kâo laĭ pă snăn yơh. Tơdah kâo ƀuh wa Duen Ƀuôn Dam nao Nha Trang, kâo laĭ wa Duen Ƀuôn Dam. Tơdah ƀuh mă čăm kâo laĭ mă čăm, wăt ih ăl tŭ ih mdjiê tŭ mă. Kâo nói có sách mách có chứng. Tơ anăp anai kâo ƀuh wa Nai Rong nao kâo laĭ, kâo bi mni wa Nai Rong. Mơ̆ mâo dưi bi mni ča kăn dưi ngă ča. Mơsĕ snăn, ñăt ñu ƀiă wa khua mduôn čar Mi kâo arăng snăk kâo mdŏ kâo anăn kâo laĭ. Ta mơ̆ ñik tơ ñu jing, ta hŏk ñu tơ ñu hơ̆k, hơ̆k. Snăn yơh drei ung hŏ, jing jih jang drei khăp jih čang jih. Hlơi roh drei jing Yuan. Ih ƀuh yơh, hlơi roh drei jing phung Yuan tŭ juă. Lah mă lŏn čar drei bi mdjiê drei. Snăn yơh jing roh drei jing Yuan. Snăn drei ung hŏ, ung hŏ jih diñu. Snăn. Wăt tơdah sdih tŭ snei tŭ drei ung hŏ diñu, yua ngă ƀiă wa drei. Yua anai drơi. Mĭt ta wa drơi. Ơ lah. Tơlơi kơ nao ih lĕ pĭ păng tam sĕ ai. Sa jih jang drơi. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drơi pĭ măng snăk kơ klĕ anai. Yang ngă. Ñu nao hlơi drơi, ñu hlơi, ƀiădah lĕ jih jang drơi răng kơ ñu, djơ̆ ih wa. Drơi mơ̆ lŏ čang djai kơ ñu, ƀô̆ nik đăm nao hlơi ñu ôh, đăm nao mŭt ñu ôh. Mă čư čăk ñu brơi drơi nao djơ̆ kơ tui lan sĕ tĕh treng ôh, ñu srăng bi bliĕ drơi, srăng bi mdjai drơi, ih lăng klei blŭ ñu, dơ̆ng mơ̆ đưm dih. Mrâo anai bi mtuh hao si ñu laĭ. Brơi ih nao tự trị, arăng laĭ ih. Ñu laĭ, tui, arăng laĭ công bố ôh. Ñu hĕ phán quyết, tòa án quốc tế là hay arăng phán quyết. Ih ƀuh yơh. Đưa vấn đề lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Si ñu srăng jing. Ñu laĭ lĕ, ih nao tự trị, tui ñu laĭ. Ih nao độc lập mơ̆ tui ôh. Sĭt arăng krŭ độc lập yơh, arăng mơ̆ lŏ čang tự trị ôh, yang tự trị tơgŭ klei ngăn, tơgŭ klei dưi ñu dơ̆ng. Iu ba ñu miền Nam dơ̆ng lŏ, lŏ bi mdjai drơi dơ̆ng. Mơ̆ čang ôh. Hrăp lĕ. Ih ƀuh yơh, sĭt krŭ drơi ƀuh Kosovo độc lập, Đông Timor độc lập. Dŏm anăn yơh, tơdah mơ̆ tui lui, ih ƀuh yơh. Snăn pĭ măng snăk ƀiăt wa ñu čŏng blŭ msĕ snăn. Ƀuh hlei pô nao mŭt mŭt, ƀiădah blŭ klă msĕ snăn. Snăn yơh drơi khăp čang, djơ̆ wa. Mơ̆ng anai mơ̆ bơni pĭ păng ayŏng adơi plei pla hăng klei mjưh klei yơh tĕh tui ayŏng adơi kơ mơi mơ̆ng mnĭt mông ƀem đung hluh hluh dơ̆ng hăng klei ană ƀuôn sang kơsem dlăng, klei truh pơnăp kơ ană mâo klei rơngai yôm phăn kơ pĭ păng ană čar kơ Mara. Bơni pĭ păng. Laĭ čăk lu. Dŭm mnĭt wa ñu.